Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Погоднӧй условиеэз вежсьӧны, туйлісь участниккезӧс корӧны лоны внимательнӧйезӧн. Кудымкарын уджаліс мастерскӧй, кинооператоррез и режиссёррез велӧтісӧ кужӧммезӧ. Агротехникумись велӧтчиссез босьтісӧ вермӧммез социальнӧй реклама сьӧрті краевӧй конкурсын. Пешеходдэзкӧт ДТП-эз Кудымкарын оз бырсьӧ. Кольӧм шоччисян луннэзӧ шогмисӧ кыка. ГИБДД-ись сотрудниккез корӧны туйлісь участниккезӧс лоны вежӧраэзӧн и внимательнӧйезӧн. Арлӧн пом и тӧв пондӧтчӧм — кадлӧн медсьӧкыт тор, особенно водителлез понда. Зэр и лым дзугӧны ветлӧтӧм. Пешеходдэзлӧ да водителлезлӧ колӧ лоны зэв осторожнӧйезӧн и не дзугны туй вылын правилоэз. Водителям необходимо помнить о соблюдении дистанции и боковом интервале между автотранспортом. Также в кратчайшие сроки необходимо поменять летнюю резину на зимнюю. Ездить на летней резине в условиях гололедицы крайне опасно. Кроме того, на высокой скорости машина может попасть в неуправляемый занос. При таких погодных условиях водителям следует быть крайне внимательными и аккуратными на дороге, а именно неукоснительно соблюдать правила дорожного движения, избегать резких маневров и торможений, которые могут привести к аварии. Госавтоинспекция корӧ водителлезӧс синйыны асланыс автотранспорт сьӧрын и не лоны бесхозяйственнӧйезӧн. Пешеходдэзӧс сідзжӧ корӧны лоны вежӧраэзӧн и дугдыны дзугны ПДД. Об осторожности не стоит забывать и пешеходам. Из-за сокращения светового дня, осадков, тумана и гололеда снижается видимость на дорогах. Для этого, чтобы водители их замечали, пешеходам необходимо обязательно использовать светоотражающие элементы. Ходить необходимо только по тротуарам, а переходить дорогу только по пешеходным переходам. При этом обязательно необходимо убедиться в безопасности перехода. Россияын вневедомственнӧй охранаись уджаліссез талун поръятӧны ассиныс профессиональнӧй праздник. Росгвардиялӧн служба уджалӧ и миян карын. Уважаемые сотрудники, работники, ветераны вневедомственной охраны! От всей души поздравляю вас с профессиональным праздником, с Днём образования службы вневедомственной охраны России. Подразделение вневедомственной охраны является одним из важнейших звеньев в системе правоохранительных органов. С большой ответственностью, мужеством сотрудники ежедневно стоят на страже государственной, частной собственности, в охране общественного порядка. Под надёжной защитой находятся предприятия, организации, учреждения, личное имущество граждан. В этот праздничный день искренне желаю всем сотрудникам, работникам, ветеранам отдела вневедомственной охраны крепкого здоровья, счастья, благополучия, жизненной стойкости, выносливости, успехов в работе и профессионализма. Талун комсомоллӧ тырис бы 100 год. Округись тӧдчана котыр поръятіс вежалун. Комсомолкаэз и комсомолеццезлӧн югьялӧны синнэз. Нія ловӧн и сьӧлӧмӧн ӧнӧдз том пӧлӧслӧн Всесоюзнӧй Ленинскӧй коммунистическӧй союзын. ВЛКСМ-лісь юбилей нія чукӧртчисӧ поръятны округись первӧй комсомолеццезлӧ козьналӧм памятник дынын. Я была комсомолкой в 70-х годах. Ну, у меня была общественная работа, член бюро райкома комсомола. Ой, фотография. Вот. Ну, очень была интересная тогда жизнь. Вот, хотя и тяжело было. Вот, но мы работали, значит, тогда в агитбригадах, ездили на поля, на фермы, выступали среди рабочих. Потом заготавливали сено, вот таежные десанты тогда были в моде. Вот, я была комиссаром, значит, и вот 2 месяца мы там жили где-то за 50 километров от райцентра. Будем, Кочево у нас отмечается 26 октября. И мы будем вручать медали и, ну, тем комсомольцам, которые работали всю свою жизнь в фермах, тракторных бригадах. Вот были, вот у меня список есть, вот мы их будем награждать. И у нас будет фестиваль комсомольской песни. Я в мир удивительный этот пришёл отваге и правде учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, ты можешь на нас положиться. Эшӧ неважын этна морттэз флаггез увтын сулалісӧ неӧтік тысячаӧн. Нія отсалісӧ коммунистическӧй партиялӧ строитны виль общество. Кольӧм годдэзӧ комсомольскӧй организацияэз вӧлісӧ быдлаын, велӧтчан заведеннёэзын и производствоын. Нельки эта памятникыс вӧлі керӧм комсомольскӧй субботниккез да воскресниккез вылын уджалӧм коста шедтӧм деньга вылӧ. Очень радостно, что сегодня вот старые комсомольцы собрались. Приятно всех видеть. Конечно, уже многие поседели, постарели. Некоторых уже нет в наших рядах. Много было молодежи, у всех было прекрасное настроение. 60-летие комсомола трудовые коллективы встречали подарками, особенно такими, досрочным выполнением планов. Было очень празднично, торжественно. Очень радостно, что памятник и сейчас находится в таком хорошем состоянии. Ведь в его возведении принимали участие все комсомольцы нашего Коми-Пермяцкого округа. Комсомолеццез нуӧтісӧ ыджыт идеологическӧй, образовательнӧй да культурнӧй удж. Активнӧя участвуйтісӧ округлӧн общественнӧй оланын. Вежалунся митинг вылын касьтылісӧ ВЛКСМ-лӧн ряддэзісь вына морттэзӧс. Уськӧтісӧ тӧд вылӧ пессиссезӧс и дорйиссезӧс. Комсомол лоис отирлӧн олан и уджалан биографиялӧн ыджыт торӧн. Комсомол на самом деле был очень серьезной школой. Во-первых, что касается младших комсомольцев, как правило, школьников, для них комсомол был школой активного гражданского становления, школой романтики. В последующем для всех комсомол был школой трудового и патриотического воспитания, школой гражданской социализации. Ну и, наконец, могу смело сказать, что комсомол был очень серьезной кадровой школой, потому как здесь проверялись личные качества. Я состоял в организации 14 лет, и были моменты, которые, безусловно, запомнятся и останутся со мной на всю жизнь. Один из таких моментов: комсомол, как я говорил, формировал трудовые навыки людям. Будучи студентом, я дважды ездил в студенческие строительные отряды. Один раз побывал на территории Коми-Пермяцкого округа в Гайнском районе. И я испытываю гордость, когда по прошествии многих десятилетий бываю в поселке Усть-Весляна Гайнского района и вижу три объекта, построенные нашими руками. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех людей, которые имели отношение к комсомолу, со столетием общественной организации, пожелать им такой же гражданской личной неуспокоенности, пожелать добрых дел во имя нашей великой Родины. Комсомоллӧн история да сылӧн деятельность общество понда эз чулав весь. Округлӧн районнэзісь активнӧй том пӧлӧс, одзжыкся комсомолеццез да комсомолкаэз асланыс касьтылӧммезӧн торйӧтчисӧ библиотекаын. Татӧн чулаліс комсомольскӧй юбилейнӧй рыт. Недавно совсем это было. Запомнился день, даже час. Мы сюда пришли, светлый класс зашли. Играл нам тогда белый лось. 100 год кежӧ оссисӧ выставкаэз да стенддэз. Мыччалӧм Коми округын ВЛКСМ-лӧн быдӧс олан, чужӧм да зоралӧм, удж да отирлӧн судьбаэз. Чукӧртӧм небӧггезлӧн выставка, а сідзжӧ эмблемаэз и нагруднӧй значоккез. Быдӧс эта зонкаэзлӧ да нывкаэзлӧ бура тӧдса, нія эз вунӧтӧ, кыдз оліс комсомол. Добрым вспоминается комсомол. Вот сегодня мы пока ехали из Гайн, мы смеялись, очень много чего вспоминали. И комсомольские оперативные отряды ходили по кочегаркам, по общежитиям, по баракам, беседовали с людьми. У нас работали семь леспромхозов, два совхоза, и была очень многочисленная комсомольская организация. Талунӧдз эшӧ уна отир олӧны сія зарядӧн, кӧдӧ сетіс да пуктіс том сьӧлӧммезӧ ВЛКСМ. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Кудымкарын кык лун сьӧрна уджаліс мастерская кино финно-угорскӧй народдэзлӧн кыввез вылын. Игровӧй кинолӧн мастерскӧйез уджалісӧ культурно-деловӧй центрын и Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын. Александр Учеваткин и Денис Осокин чулӧтісӧ мастер-классэз, кыдз снимайтны народнӧй деньга вылӧ народнӧй кино и кыдз фольклор пӧртны современнӧй историяӧ. Профессионаллэз баитісӧ участниккезкӧт операторскӧй искусство йылісь, мыччалісӧ небӧггез, кӧдна йитӧмӧсь фильмографиякӧт. Я хорошо себе представляю, чем отличается язык художественной литературы от киноязыка. Вот. Если в литературе работаешь прежде всего со словом и ничего кроме слов не имеешь, то в кино, когда пишешь сценарий, то вот каждое написанное предложение вот пропускаешь через такой, скажем так, фильтр, как это может быть снято и может ли это вообще быть снято. То есть, когда пишешь сценарий, непременно думаешь о том, можно это снять или нельзя вообще, и как это снять. Сценарист, он как переводчик, он вот продумывает, как искусство слова переводить на киноязык, и что мы будем видеть на экране, чем будет он заполнен. Важно, чтобы человек чувствовал себя автором и таким максимально свободным, что ли, человеком, и не страшился вот этой самой свободы. Кино нима мастерскӧй шогмис чулӧтны Пермскӧй крайись культуралӧн министерство отсӧтӧн. Партнёррезӧн выступитісӧ Кудымкарись культурнӧй учреждениеэз. Мастерскӧйлӧн участниккезлӧ мыччалісӧ финно-угорскӧй народдэзлісь фильммез. Кинокӧт уджаліссез торйӧтчисӧ кужӧммезӧн и велӧтісӧ адззыны одзланься зоралӧм понда колана моггез. Карись детскӧй библиотека пондӧтіс лыддьӧтӧм сьӧрті виль акция. Челядь понда лӧсьӧтісӧ «Лыддьӧтана рюкзак». Эшӧ учӧтсянь кагаӧс тӧдсӧтӧны небӧгкӧт. Быд аймам тӧждісьӧ, медбы нылӧн пи уна лыддьӧтіс, тӧдсасис книга пырйӧт гӧгӧрись миркӧт. Аймамлӧ да челядьлӧ отсалӧны библиотекаись уджаліссез, кӧдна и аркмӧтісӧ эта вотӧдз вӧвлытӧм акция «Читающий рюкзачок». В читальном зале Коми-Пермяцкой детской библиотеки был дан старт акции «Читающий рюкзачок». Эта акция предназначена для родителей, имеющих детей дошкольного возраста и младшего школьного возраста. Реализуется на площадках Центр развития ребенка, детский сад номер 17 «Солнышко», детский сад номер 19 «Родничок» и семейный клуб при Коми-Пермяцкой детской библиотеке. Цель этой акции — возрождение традиции семейного чтения. Особая роль тут отводится воспитателям детских садов. Они тут у нас являются как руководителями детского чтения. Именно они в своих группах, в семьях продвигают идеи продвижения чтения. Акция уджалӧ кольцевӧй почта принцип сьӧрті. Сідз семья, челядь сад или же семейнӧй клуб босьтӧ лӧсьӧтӧм рюкзак, уджалӧ сыкӧт, лыддьӧтӧ сетӧм книгаэз, керӧ заданнёэз и сетӧ мӧдіккезлӧ, кӧдна сідзжӧ тӧдсасьӧны рюкзачоклӧн пытшкӧскӧт. Медактивнӧй да ассяма керӧм уджжез лоасӧ мыччалӧмӧсь библиотекалӧн юбилей вылын. Содержимое рюкзачка — это комплект литературы. В детские сады мы отправляем 10 экземпляров книг, в семейный клуб мы положили побольше. То есть там у нас разновозрастные дети могут быть, поэтому там 15 экземпляров. Что входит? Значит, литература для чтения детьми и литература для чтения родителей. Этшӧм удж лоӧ коланаӧн, эд не быд пырись адззисьӧ кад локны библиотекаӧ, босьтны книгаэз да лыддьӧтны нійӧ. Акция отсалӧ и челядьлӧ, и ны аймамлӧ. Сія не только тӧдсӧтӧ виль литературакӧт, но и висьтасьӧ, кыдз колӧ уджавны да донтны книгаэз. Торжественно вручаем вам этот читающий рюкзачок с книгами, чтобы вы очень плодотворно читали в своей группе, в ваших семьях, рисовали, писали отзывы о прочитанном. И если надо будет, мы будем менять комплекты литературы. Положение об акции в рюкзачке. Так, держите. Хорошо. Спасибо. Анжела да сылӧн зон Андрей локтісӧ библиотекаӧ, медбы босьтны ас понда медбӧрья рюкзак. Кыдз торйӧтчис мам, сылӧн кага радейтӧ лыддьӧтны да рисуйтны. Этшӧм акция нія эзӧ вермӧ кольны бокӧ. Я пришла сегодня вместе с сыном. Нам это очень интересно. Мне кажется, что это будет очень полезно, творческо, познавательно. Так как мы не успеваем ходить в библиотеку в выходные дни, мне кажется, это очень будет поучительно, да? Что-то нового, интересного мы узнаем, порисуем, почитаем, да, Андрюш? Вместе. Тут я вот посмотрела, есть и сказки и для детей, и есть и для взрослых. Вот в свободную минутку мне тоже можно будет почитать. Библиотекаись уджаліссес корӧны, медбы книгаэзкӧт тӧдсасисӧ унажык челядь, босьтісӧ ас понда мыйкӧ вильӧ. Акция «Читающий рюкзачок» пондас уджавны быдса год сьӧрна. Эта кадӧ рюкзаккезлӧн пытшкӧс пондас вежсьыны, содны сэтшӧм жӧ виль да интереснӧй небӧггезӧн. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Пермскӧй крайись том пӧлӧс понда чулаліс социальнӧй реклама сьӧрті конкурс. 700 удж коласын Кудымкарись велӧтчиссезлӧн уджжез лоисӧ медбурӧсь. Для меня счастье — это улыбка мамы и сестры, преданность друзей, хорошая отметка по любимому предмету, здоровье бабушки. Свое счастье мы создаем для себя сами. Ассис думаэз да семья дынӧ радейтӧм йылісь Катя гижис листбок вылӧ. Висьт пырис медбур конкурснӧй уджжезӧн сборникӧ и лоас печатайтӧм популярнӧй журналлэзын. Я очень рада, я писала текст на тему «Счастье есть». Моя работа называется «Что такое счастье?». Для меня мотивацией и счастьем является моя семья прежде всего, мои друзья, которые всегда рядом. И я писала, я не думала о других, я писала, что для меня прежде всего счастье, чтобы другие люди научились замечать это счастье, что вот для многих это деньги прежде всего, а для меня это счастье — мама, сестра. И вот я хотела, чтобы люди это заметили. Казялісӧ не только сійӧ. Суззэз да вуззэз коласын краевӧй вермасьӧмын Кудымкарись агротехникум мыччаліс асьсӧ бура. В рамках всероссийского конкурса молодежных проектов проходил конкурс социальной рекламы региональной Пермского края под названием «Я это вижу». Целью этого конкурса было привлечение молодежи к социальным проблемам нашего края, нашего города, нашего государства, создание дискуссионных различных площадок через эту социальную программу. И это была просто супер победа, когда более 30 студентов нашего техникума получили вот грамоту за это участие. Катя и Аня вайисӧ куимӧт места понда диплом и спецдиплом. Ежели ӧтік участница вермис номинацияын «Мотивирующий текст» и босьтіс куимӧт места, то сылӧн ёртыс шедтіс фотография понда специальнӧй призӧн диплом. От банка «Открытие». И еще нам, всем участникам, подарили вот такие вот футболочки. На фотографии была вся моя группа, мы все стояли в виде сердца и с фотографиями животных, с картинками животных в руках, так как у нас ветеринарное отделение. И таким образом, мне кажется, это как-то задело сердца именно вот присутствующих. И вот таким образом мы получили такой вот приз. То есть это не лично моя заслуга, а заслуга всей моей группы. «Я это вижу» нима социальнӧй реклама сьӧрті краевӧй вермасьӧмын сідзжӧ чулалісӧ номинацияэз «Видеоролик» и «Дизайн-макет». Кудымкарись велӧтчаніннэз коласын агротехникумись студенттэз участвуйтісӧ ӧтнаныс и достойнӧя дорйисӧ карлісь да техникумлісь ним. Наградаэз копилкаын содісӧ, велӧтчиссез одзлань думайтӧны зорӧтны проекттэз да виль идеяэз. Челядь лыддьӧны, что эшӧ уна пессьӧммез вылӧ тырмас вын. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Педколледжись студенттэз тӧдӧны, кытшӧм велӧтісьӧс видзчисьӧны школаэзын. Колледжын чулаліс конкурс «Учитель, которого ждут». Том отир ӧксисӧ гажа мероприятие вылӧ. Педагогическӧй колледжын чулӧтчӧ конкурс, кӧда лоис традиционнӧй ни. Быд конкурсант сувтӧтіс ас одзӧ медшӧр юасьӧм, кытшӧм велӧтісьӧс видзчисьӧны школаын. Эта шӧр юасьӧм вылӧ и пондыліс сетны ассис ответ быд велӧтчись. Эд дженыт кад бӧрті унажык ны коласісь локтас школаӧ, пондас уджавны учӧт челядькӧт. В октябре традиционно в Кудымкарском колледже проходит декада специальности «Преподавание в начальных классах». Эта декада уже проходит второй раз, потому что первая декада — дошкольное образование, в октябре — преподавание в начальных классах. И это одна из тех традиций, которая заложилась в колледже и продолжается на протяжении многих лет. Одной еще традицией остается проведение профессионального конкурса «Учитель, которого ждут». Это конкурс, который позволяет выявить наших звездочек именно в будущей их профессии, либо учитель начальных классов, либо воспитатель детей дошкольного возраста, либо педагог адаптивной физической культуры. «Учитель, которого ждут» нима конкурс чулӧтчӧ татӧн быд год. Сійӧн студенттэз ыджыт охотаӧн вермасьӧны ӧтамӧд коласын, мыччалӧны ассиныс кужӧммезнысӧ. Вермасьӧм сулалӧ кык торись. Медодззаыс вылын студенттэз-конкурсанттэз висьтасьӧны ас йылісь быдкодь ассяма формаӧн. Кинкӧ гижис ас йылісь кывбур, кинкӧ лӧсьӧтіс видеоролик, а мукӧдыс мыччаліс ассяма образзэз. Сідз Люда пасьтасис коми-пермяцкӧй чача Аканьӧ. В далёком царстве, в коми-пермяцком государстве, недалеко от столицы города Кудымкара, в небольшой деревушке Мараты, родилась куколка Акань. Эттшӧм интереснӧй идея нывка пыртіс оланӧ ачыс, отсаліс сылӧ дзир колледжын велӧтчӧм, эд чожа сія пондас уджавны учӧттезкӧт челядь садын. В этом конкурсе я хотела участвовать еще с первого курса, так как он меня заинтересовал. Я поступила в данное учебное заведение по желанию. Я действительно люблю детей, и поэтому я поступила на воспитателя. Как-то поближе с ними работать, с ними играть, с ними вместе развиваться. Какой же учитель, которого ждут? Это мечтатель. Он вечно мечтает, он вечно поет, он вечно танцует, он вечно улыбается. Я не ожидаю от себя лично какого-либо места. Я желаю победы лучшему. Пусть победит лучший. Сідзжӧ вермасьӧм вылын быд конкурсантлӧ коліс мыччавны ас керӧм орсан. Конкурслӧн мӧдік торӧн лоис урок чулӧтӧм. Татӧн быд велӧтчись вермас мыччавны ассис кужӧммесӧ, кӧднӧ небис колледжын велӧтчикӧ. Сідз Семён сувтӧтіс вылын моггез эта вермасьӧм вылӧ. Зонка торйӧтчис, мый эта не дзир конкурс, но и колана опыт, кытӧн студенттэз торйӧтчӧны ӧтамӧд коласын. Я хочу попробовать свои силы в качестве роли педагога уже, показать всем, чего я достиг за два года обучения здесь и какие мои планы на будущее. По моему мнению, в каждом человеке для него свой учитель. Для кого-то главный учитель — это его родители. Для кого-то это друзья, если нет родителей. А для кого-то любой человек, который старше его. Это зависит, мне кажется, от человека. Конкурслӧн вермись пондас дорйыны педагогическӧй колледж вылынжык вермасьӧм вылын, кӧда лоас сёрӧнжык. А ӧні студенттэзлӧ колӧ бытшӧма чулӧтны лӧсьӧтӧм уроккез, мыччавны небӧм тӧдӧммез. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, аддзисьлытӧдз.